Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan Minggu sadari on, i ma Minggu pa-24hon dung Trinitatis, sekaligus pesta ulang tahun, pesta gotilon, dohot pesta peresmian resort hurianta, i ma Resort Bintara. Hujaha ma sian 1 Raja-raja bindu 17, ayat 7 sahat ro di 16. 1 Raja-raja 17, ayat 7 sahat ro di ayat 16. Songon on ma didok disi, tangihon hamu ma. Dung i marhira sataon lelengna, marsik ma sunge i, ala so ada ro be udan di tano i. Dung i ro ma hata ni Jahowa tu ibana songon on: Borhat ma ho laho tu Sarpat na mardonokkon Sidon, maringan disi ma ho. Ida ma, nunga hudokkon sada parompuan na mabalu disi marmudu ho. Dung i borhat ma ibana laho tu Sarpat. Jadi dung sahat ibana tu harbangan ni huta i, ida ma, adong ma disi sada parompuan na mabalu na marsobansoban. Dung i joujou ma si Elia mandok tu nasida: Ua alap di ahu aek i otik di bagasan tabutabu on, asa minum ahu. Alai dung laho nasida naeng mangalap, joujou muse ma ibana mandok tu nasida songon on: Ua buat di ahu santopik sagusagu di bagasan tanganmu. Alai ninna parompuan i ma: Songon sintong na mangolu Jahowa Debatam, ndang adong sagusagu di ahu nanggo sada. Ndang holan itak sampohul di bagasan hudon, angkup ni i miak otik di bagasan guriguri. Jala ida ma, na marsobansoban do ahu, asa laho ahu paulihon itak i di ahu dohot di anakki, asa mangan hami na dua, dung i mate ma. Alai ninna si Elia ma tu nasida: Unang ho mabiar, laho ma ho, baen ma songon na nidokmu. Alai pauli di ahu jumolo sian sada sagusagu na metmet, jala buat tu ruar di ahu, dung pe i asa pauli di ho dohot di anakmi. Ai songon on do hata ni Jahowa Debata ni Israel: Ia itak na di bagasan hudon dohot ndang olo suda, jala miak na di bagasan guriguri ndang jadi marsik, paima jumpang ari haroro ni udan tongoson ni Jahowa tu sisik ni tano on. Dung i laho ma parompuan i, dibaen ma songon na nidok ni si Elia, gabe mangan nasida. Nang ibana nang parompuan i ro di isi ni jabuna ariari. Ia itak na di bagasan hudon ndang olo suda, jala miak na di bagasan guriguri ndang olo marsik, hombar tu hata ni Jahowa naung pinaboana hian marhite si Elia. I ma sahatna. Hamu angka dongan, ala pesta na balga do di hita pesta on, las ni roha, tolu ulaon na balga rap tahalashon. I ma pesta gotilon, dung i ulang tahun, laos dohot muse peresmian resort ni huria on, gabe resort na imbaru di hurianta. Alani songon tanda horasta, molo hudok sian jolo HKBP Resort Bintara, alusi hamu ma, gok pasupasu ni Jahowa do ngolungku. Boi? Songon na so ringgas hamu mangalusi, apa do? Na marsak ho? Laos. Semangat i do na hudok. Huboto do agak panas otik nuaeng on. Alai, ndang adong boi mangambati las ni roha mambege hata ni Debata. HKBP Resort Bintara. I ma kan, ai satonga hata do hamu antong, gabe lupa ma. Gok pasupasu ni Jahowa do ngolungku. Oke, sahali nai da. Gok pasupasu ni Jahowa do ngolungku. Adong do tahe di luar? Na di luar tarbege do naeng suara on, dohot na di pudian? Tarbege do ate? Ternyata daong sama sekali. Buka hamu ma pintu i. Na i, na pas na di balik ni kaca i, ndang mambege sama sekali na i. Nga tarbege be? O, nunga be, nunga. I do. Antong taulakhon da, HKBP Resort Bintara. Sambil tiop ma i hata i, gok pasupasu ni Jahowa do ngolungku. Sambil renungkon i, begebege ma jamita on, hujamitahon. Laos adong do annon hadomuan ni. Domu ma tu jamitanta on. Manusia diciptakan sebagai makhluk sosial. I do kan? Ndang adong jolma na boi mangolu sahalak. Na arga dongan adong di lambung. Na arga dongan adong rap dohot iba nang di tonga-tonga ni keluarga, secara sosial di tonga ni masyarakat manang na di dia pe. Marhite angka relasi sosial na songon i do. Boi lam arga diri niba, boi lam arga ngolu on, jala boi iba manatap dao tu jolo di bagasan semangat dan optimisme. Baen ma jo inang nuaeng. Molo nga pala sahalakmu, ndang adong be donganmu. Adong ison na mabalu? Boasa na mabalu husungkun, ala turpuk on annon menyangkut tu na mabalu do na adong. Sahalakmu nama i jabu? I nama. Boha? Tabo do? Bo, na ipatabo-tabo nama. Na didesain i nama dirina, asa unang diarsakhon manang aha. Ai ni on pe angka inanta on, lam tabo sitamuna, na adong do amanta mamuji-muji ho. Lam bagak do ho hasian bah. Na inna do. Ai sogari la ipasombu ndang adong nanggo mangarespon i, na hansitan i. I do umbahen na hansitan i, na penampilan nga luar biasa, alai amanta i sai hohom. Sai na bada buti. Na aduk do dohonan, na so adong be jolma i jabu on, na ungkut tung godang indahan. Na naeng dohononku i ma argana adong dongan. Ai hamu pe na markoor i nangkiningan, koor ama ni Jaga Sampurna on. Marpurata endemuna i ala godang do hamu. So tung irimpu hamuna, jumago do hami sian parpondok kopi, unang tornim. Na gumodang do personelmuna, ummotik halahan. Gumogo muse suaramu, kan i do mambahen. Jadi lapatanna sai berhubungan do sude, memang molo lam godang, luar biasa niberek parmusikonna i. Angka anakkon ni ise ma nuaeng on. Boha do, tabo do, dungkon sude nasida. Nah, antong molo songon i, di mana pun orang ditempatkan, hargai kehadiran orang-orang yang ada di sekitarmu. Hargai siapa pun yang ada di sekelilingmu. Dengan kehadiran orang-orang itulah, maka saudara semakin hebat. Ndang hea, hamu song leader i nangkiningan. Ai anggo sahalak do hamu nangkiningan, ndang tolapmu on ni on parmusik on. Alai ala tolu, rap pang, rap semangat ma ibana. Alani i do, molo gabe inspirasi, semangat do kehadiran ni halak di bagasan ngolungku. Disi ma naeng dohononku, kamu tidak boleh hidup seenakmu. Sahali nai hudok, molo arga do kehadiran ni halak di bagasan ngolum, jangan hidup seenakmu. Jangan cari hanya kenikmatanmu. Jangan bangun egoismemu. Jangan jadikan dirimu hanya sebagai pusat perhatian. Tapi di mana pun persekutuan, di mana pun hubungan dan relasi sosial dibangun, satu pertanyaan dan evaluasi besar bagi hidup orang percaya adalah, apakah saudara, apakah kehadiranmu berdampak kebaikan kepada orang lain atau tidak? Boha, sikoreksi dirina i be ma hita on. Molo di tonga-tonga ni parsaoranmi ho, menabur kebaikan do manang na ndang? Unang hatop alusi. Renungkon jo. Ai adong do jolma, so ro dope ngajuk roha, apalagi ro. Ai boasa ma i lambungku nuaeng on? Asa berek hamuna. Alani koreksi ulang. Adong do lapatanmu tu donganmi? Berdampak gak hidupmu bagi dia? Boi do tamba semangat ni halak dungkon ho donganna? Anggo tu inantam ma jo sungkun. Bah. Adong ison pengantin baru? Dungkon na i lambungmi gabe amantam, tamba do hebatmu? Tu naung berpengalaman marrumah tangga. Anggo ahu amang, daung, na hutaon-taon nama on, toe ma ni basul. Ala memang olo do songon i. Sai nietong naung marlapatan iba, hape ndang marlapatan. I do umbahen nangkiningan ende ni parompuan on, pangke ma gogongku, nang pingkiranku, mangulahon lomo ni roham. Songon do amanta nuaeng. Boha do, boi do pangke ho gogomi? Seharusnya kalau saya sudah memiliki komitmen na songon i, saya akan hadir di tengah-tengah kehidupan orang. Saya akan hadir dalam sebuah relasi sosial saya. Saya pastikan kehadiran saya adalah kehadiran yang memberi semangat, memberi inspirasi, memberi motivasi, memberi harapan-harapan baru dalam segala keadaan. Itu sebabnya ada istilah berbagi itu indah. Itu kan? Berbagi unang ma jo intor tahatai hepeng. Atik pe porlu do hepeng. Wah, arga do hepeng on? On ma mik nga on, on ma tong molo ndang adong hepeng. Ba dia boi jagoon. Alai huberek sian singil-singil laon, na hurang dope hepeng i alahonku i da na boi. Rikot do i. Alai manang na boha unang ma jo i tahatai. Boi do berbagi senyum. Adong do jolma masuk tu gareja sampe mulak holan na nibaen na songon i. Sude i puteni. I do. Hea do mamasu-masu songon i. Ah, memang ndang apala hutanda paranak on. Mulai marjamita ahu sai songon on ma inanta i. Na boti. Nga sai hudok. Adong do jolma daba, jolma hundul, ndang adong ekspresina manang aha. Sai torus tegang ningku, torus nibaen. Beh, ai memang berbakat do inanta on tegang, inna rohangku songon i bah. Na naeng dohononku, jaga ekspresimu. Ai i do na tabo na mangolu on. Molo so boi do ho berbagi ekspresi na mangolu on, ai marhua be rohamu. Sagaru tawaran ni bohim pe ndang damai sejahtera. Apalagi ma hepengmi, dia leanonmu be, sai na ibaen do. Ai bohi on do parjolo menjual. Ai baen hamu ma jo leng borut bohinta halak Batak on. Nga terbatas. Olo, olo, kawan. Sarupa di angka inang da. Lak ilean ho pe mangan amanta, anggo so boi do ho berbagi senyum dohot ekspresi indah, ate, tabo sipanganon i? I do, daong torinna. I do umbahen na mura on mandok mauliate mangan i warung. Terima kasih, Mbak, ya. Inna ma na boti antong. Ah, memang ekspresi ni partiga-tiga i antong hebat do. Ini, Pak, kalau kurang enak nanti bilang ya, Pak. Nah, inna partiga-tiga i do antong. Ai ro ma i jabu, na allang ma, molo so olo ho ra pasokna, inna do antong. Jadi naeng dohononku, satabo-tabo ni na nilompa, molo so boi do berbagi ekspresi indah ho i bagasan ngolum, marisuang do i. Toe, patudu ho parbintara on jo bohina jo, toho do las roham manang ndang sadari on. Toho do, bayar utang. Be, ingkon i do, le, tidak lanjut, dah, udah, kau saya, aku lah sukacita hari ini, baen ma jo sian ho, unang ma jo au antong, tor na anu, sumpah, ayo, iba. Awe, saya tak sadari, songon na hudok. I ma boratna, sagaru senyum i pe, ekspresi indah i pe, maol dibagi. Berbagi ilmu. Boi do bagionmu na binotom i? Ibana i halak Batak tangkas do didok, molo na mora, na mora na boi parsalian. Ai adong do jolma nga mamora siholit mangging. Ia mangging, na rohangku bagasan songon i. Molo na malo, na boi panungkunan. Jangan sok pintar ngana, kawan. Tapi nggak bisa tempat bertanya. Molo na oto, memang olo nga adong na oto sok pintar. Na oto na boi ajaran. Jadi lapatanna, poda ni halak Batak pe, bereng hamuna do, berbagi dengan apa yang dimiliki itu adalah kualitas terbaik dari kehidupan kita. Baru berbagi kasih sayang. Ndang holan ho naeng dihaholongi, ho pe ingkon do mencintai. Ndang holan ho naeng disayang-sayang, ibana pe butuh do disayang-sayang. Bereng ma, idia ma gumodang ho, menyayangi atau disayangi? Alah, sai na ibaen. Seharusna molo ekspresinta do menyayangi, kita tidak pernah kecewa. Ai songon on do holong ni roha ni Debata tu portibi on, pola do Anakna na sasada i dilehon. Ba, mengecewakan do ngolu ni jolma. Mengecewakan, gok dosa. Alai tetap do cinta i adong. I ma, molo naeng berbagi sayang do ho, jangan pernah lihat kekurangan orang lain. Tu ruas ni Bintara, holong do roham dohot angka ruas na di Bintara on? Alusi hamu parbintara. Holong. Adong do jut ni roham ibaen donganmu na ison on? Adong. Tong do holong roham? Anggo i unang itor alusi, hamu ma mamikiri. Boasa hugotap disi, kita jujur, kekecewaan, emosi, banyak hal yang kita buat dan itu yang menggerogoti diri kita, sehingga kualitas cinta itu menjadi kualitas yang tidak bisa lagi kita bagi. Nah, sahat ma tu na mambagi na adong i. Jago ni Bintara on bereng hamuna ma. Holan persiapan resort sataon, manuhor jabu. Na so ingot panitia do nangkin mandok i. Huboto jabu baru do halak on. I do umbahen na lam bontar pandita ro be tison ala menikmati jabu baru do ibana. I ma. Sataon on dope i. Baru ni on aulana on. On nama termasuk aulana terbuka tetap sejuk. Ai baen nasida do tong peredam panas i di ginjang. Jadi sehira na mar-AC ma bereng on. Baru kantor ra i. I dope hubereng nangkin ian. Nga i sampe kantor i. Ai tuson do nangkin ro. Hape nga i sampe. Beh, luar biasa puang, inna rohangku. Sahat ma muse isi gedung sikola minggu na i. Marpuratak do ibana. Mau berbagi? Nga sadia tumpakmu ibaen ho? Alai nangkin ian bersukacita. Boi do leanonmu sadari on jo, pahapalonmu jo sahali on. Alai sai tu halak on hudok, hape sehira na parbintara do na i halak on na rohangku do. Ai anggo parjaka sampurna on do nga pasti. Holan leanon on tumpakna na tor mulak nga maon, nga sae be inna mansuri. Ba na hudok tonggo tu par hamu parbintara on do sude on, tu ham. Alani molo ndang sukacita, boi leanon. Ndang apala lomo rohangku mamereng ketua pembangunan i. Jadi boha, anggo saonari, hupaso ma jo bah. Jolo ganti ma jo ibana, inna. Hape lai mandok ketua pembangunan, sahat tu haroro ni Kristus. Sadihari be ho mangalean? Na naeng dohononku ingkon borhat do sian las ni roha i. Alani, ba do huroha kualitas ni halak na olo berbagi on? Na parjolo, berbagi itu membuat orang berbahagia. Toho do? Halak na olo berbagi itu pasti berbahagia. Na olo berbagi i do menciptakan kebahagiaan kepada seseorang. Ada sebuah penelitian dari seorang Profesor Michael Norton dari Harvard University School. Dia menyoroti seperti ini. Lebih bahagia do jolma mangalehon hepengna tu halak daripada ipake hepengna i manuhor na ringkot di ibana. Ba do, masuk akalmu do penelitian on? Ama jo, bereng ma jo sian bohimu. Hudok sahali da. Hasil ni penelitianna i, lebih berbahagia do halak mangalehon hepengna i tu halak daripada ipake hepengna i manuhor na ringkot di ibana. Ba do? Masuk akalmuna do? Ai penelitian do gari on, boi do setuju, boi tidak. Alai memang di banyak orang olo do songon i. Ilean ibana hepengna i, ibereng ibana halak las roha ni halak, ibana pe, ago puas sian hulala daba. Boha, isi hulean hepengki, hubereng semangat ibana, termotivasi ibana, au pe da bah, tamba las rohangku. Ini adalah dua respon yang kita lihat. Jalo do kebahagiaan tersendiri. Alani naeng dohononku tu hamu angka ibu-ibu. Apalagi tu angka amanta na olo berbagi, jangan otapi, biarkan dia, biar bahagia terus. Setuju, kan, Inang? Ai alana hamu ina i do parsoalan. Holan adong pesta songon on, kalau mau melelang nanti, lihat wajah saya. Nah, itu. Jadi pe sai ro ma amanta i antong holan naeng mangalelang. Ro ma inanta i. Inna tong uti. Nga i parsiajari on sian jabu. Turunkan lagi. Inna tong uti. I do i. Molo so i adong do. Begitu masuk lelang, kau duduk di sampingku. Inna tong uti antong. Jadi ro juru lelang, anggo tangan ni inanta i, nga i hae-hae ni amanta i torus. Molo adong cubitan, diam. Alai molo ndang adong cubitan, bebas. Ima. Ai boha ma baenon ate, angka amang ate. Ai memang molo nga maralo iba tu inanta, borat do. Dah. Nggak kukasih kau makan hari ini, inna. Terus selesai do. Laos tabo mangan di luar holan dua hali do i. Ndang huboto, adong ama-ama so nga lebih tabo mangan di luar. Bertobat to, i do na udo. Nah, lain i, biar kamu mah, kebahagiaan do i. Lalu yang kemudian, berbagi itu juga ternyata berdampak kepada kesehatan. Masih menurut sebuah penelitian, menjadi relawan dan membantu orang lain dapat memperpanjang usia harapan hidup. Ima. Jadi molo laho jolma gabe relawan, olo berbagi, ternyata itu memperpanjang usia harapan hidup. Apalagi tu angka lansia. Naeng dohononku tu angka lansia, molo adong dope simpananmu, bagi sude, hatop, hatop. Ai manang na boha pe, ndang ringkot be ho i annon. On ma memperpanjang harapan hidup i. Bah, artami do na rumingkot di ho manang na usia semakin bertambah? Nga borat be on antong, alana so tung susah, ndang i do? Boi ma nian, disi, alai manang na boha, harapan hidup dalam usia lanjut itu harus terus dimotivasi, ndang i do? Ai ndang tabo, Amang, ibereng ho pahompumi muli? Ndang adong be kebanggaan ni na sada na tua-tua, ibereng pahompuna marhamulian. Ai mangulosi pe, pintor keliling ma sude pomparan, kan i do. Hea do ibereng hamu na ulang tahun na tua-tua, naung marnini marnono. Sian na so boi hian mardalan, holan jongjong sude pomparanna i marende, marjoketi, pintor marjoketi ibana. Ima inspirasi naeng dohononku. Ima buah dari sebuah kebahagiaan. Lalu na patoluhon, berbagi itu juga dalam memperkuat solidaritas. Berbagi dapat memperkuat persekutuan dan fondasi yang kuat bagi pembangunan hubungan sosial yang inklusif dan berkelanjutan. Dalam arti songon on. Hubaen ma na burju ni on tu bapa udangku Sintua Uli Tiar Manurung on. Abe, ala marga Manurung antong lebih bebas iba mandok sidohonon. Ai nang pe hansit rohana, simpan-simpanonna do i bagasan rohana i. Ai anggo tu na siampinga i do hudok, sululuanna do i, boasa ingkon au baenon ni contoh, ninna rohana do i. Alai arga Manurung on beres do nantong. Hubaen ma na uli tu ni on bapa udangku Sintua Uli Tiar on. Ijalo ibana ma na uli i, pintor ibaen ibana ma muse na uli i, adong isan muse nian bapa udangku tong, Sintua Marles Manurung sian Pondok Kopi. Ibaen ibana ma muse na denggan i i Pondok Kopi. Sian au do mulana kan? Menjalar tusan, menjalar tusan, gabe sude halak merasakan. Jadi efek domino do sebuah perbuatan baik. Hal memberi. Jadi naeng dohononku tu hamuna, molo iulahon hamuna denggan, lalu perbuatan baik itu disalurkan lagi kepada semua orang. Bereng hamuna ma, tabo ni na mangolu on. Alani naeng dohononku tu par-Bintara on, marsiadu ma hamu kawan mangulahon ulaon na denggan. Dungkon dijalo ho, bagi muse. Ai on na ibuat ho sian gareja on antong hansit ni roha do. Da i do na mambaen susah. Kenapa yang negatif itu? Kenapa yang kurang itu? Kenapa hal-hal yang mengganggu itu yang mesti diingat? Kenapa kita tidak mau salurkan hal-hal yang baik itu dalam seluruh kualitas hidup? Nah, ima efek ni na berbagi on. Alani boha ma hita berbagi, ro ma turpuk on mangajari. Boha hita berbagi, ro ma turpuk on mangajari. Na parjolo, beri dari kekurangan. Ima hebat ni turpukta di ari Minggu on, epistel dohot evangelium on, pintor dibuat hal berbagi on dari seorang janda. Bereng hamu ma. Janda do na mangalehon peleanna i, ilehon na mora i peleanna, alai ro Jesus. Umbalga do na nilehon ni janda i sian na nilehon ni na mora i. Saonari ro muse turpukta on. Ro si Elia mandapothon sahalak janda di Sarpat, jala sada anak yatim. Asa bereng hamu, on ma jo taparrohahon. Janda, anak yatim adalah kelas yang harus disantuni, yang harus diperhatikan, yang marginal, yang membutuhkan uluran tangan dan perhatian dari semua orang dalam tradisi Yahudi. Alai ro ma Jesus, ro ma turpukta on, justru janda i do ipake yang seharusnya menjadi tempat perhatian banyak orang, tempat kita untuk menolong, alai justru nasida do na mampu patuduhon kualitas ni ngolu na sasintongna. Jadi, ison ma hubereng sada kualitas. Ternyata janda dua ini tidak fokus kepada penderitaannya, tapi dia lebih fokus kepada kerajaan Allah. Amen. On do sada jo tatiop. Molo fokus do ho tu na hansit i, fokus do ho tu na posa i, memang ina ma ho. Ai boha baenon da boha. Anggo sian hami ma jo bah. Ai boasa? Ai on ma nida bah, dakdanak on kuliah sude. Jadi molo kuliah sude, ndang boi be ho marsilehon-lehon. Boasa kuliahononmu? Tanggung jawabmu deh. Kan ini. Tapi kualitas hidup, apapun yang kita alami, tidak bisa menghalangi kita untuk melihat bahwa kerajaan Allah itu lebih dari segala-galanya. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Lean ma. Leanonna do annon na dumenggan i. Bereng ma jo da. Hea do irimpu ho gabe songon i hebat ni borumi, anakmi? Nyangka nggak? Tidak. Alai nga hebat nuaeng. Ai na baru on konsepmu sederhana do. Asal ma sikola dakdanak on. Holan lulus pe SMA, mauliate ma Tuhan. Hape lulus do? Masuk kuliah. Ago Tuhan. Nga kuliah be, Tuhan. Mauliate ma. Tung holong di roham do on. Tamat ma muse sarjana. Pas wisudana i, mandisir do imbulum. Naeng tangis do ho. Tuhan, tung balga do asi ni roham. Nga sarjana be gellengki. Nga sarjana be borungki. Abe? Nga gajian be nuaeng. Nga ijalo ho be gajina i. Boha, gaji bulan kedua, boi ma jo tu gareja? Ah, unang ma jo Tuhan. Ai godang dope kebutuhan. Anggina kuliah tetap muse nuaeng. Asa bereng hamuna ma. Ini hitung-hitungan. Alani do, bereng hamuna ma perempuan janda on. Cobalah ambil bagiku sedikit air dalam kendi, supaya aku minum. Ketika perempuan itu pergi mengambilnya, aha muse idok, cobalah ambil juga bagiku sepotong roti. Memang na ngeyel do si aha on, tong si Elia on. Ambil dulu sama aku air dalam kendi, asa minum jo au. Lagi mambuat dope, las buat ma jo au roti da. Sada pe so aha dope, ndang sude i tor dibuat ibana. Ndang aha dope. Alai bereng hamuna ma kematangan ni perempuan on. Aha ma didokhon ibana? Demi Tuhan, Allahmu yang hidup. Bereng hamuna ma, jago ni alus i. Sesungguhnya tidak ada roti padaku sedikit pun, kecuali segenggam tepung dalam tempayan dan sedikit minyak dalam buli-buli. Dan sekarang aku sedang mengumpulkan dua tiga potong kayu api. Kemudian aku pulang dan mengolahnya bagiku dan bagi anakku. Dan setelah kami memakannya, maka kami akan mati. Asugari ni demonstratihon on, ai na so iboto ho do puang. Demi Tuhan yang hidup. Holan saotik nama, segenggam tepung nama. Adong miak otik i buli-bulian. Ibaen na hubuat nuaeng soban on. Asa hulompa do i, allangonku dohot anakki, dungkon i mate ma au. Bereng hamuna do, sian sungkun-sungkun dohot alus i. Asugari halak Batak muse alusi on, ihona ma sude on na. Kan i do. Alai bereng hamu, respon ini luar biasa. On ma realitas ni ngolungku, on ma na huadopi. Artinya perempuan itu adalah perempuan yang membuka realitas hidupnya. Dia menerima itu dengan sungguh-sungguh, tapi tidak ada maksud. Dengan sedikit yang dia minta itu, lalu dia akan menolak permintaan dari Elia itu. Ndang adong i pikiranna i. Tapi dia hanya mau mengasih tahu keberadaannya yang tidak memiliki apa-apa. Hulalaon do parjolo naeng parsiajaranta. Boi do terbatas. Alai ndang gabe alasan ndang marsilehon-lehon. Sahali nai hudok, boi do terbatas dalam banyak hal. Alai ndang boi gabe alasan ndang marsilehon-lehon. Aha mambaen? Ingkon mamora di roha. Memang molo nga pogos roha ni jolma, laos godang pe artana i, boi do marsilehon-lehon? Daong. Alai ala na mamora di roha do janda on, dia memiliki terbatas. Alai ala ni hamoraon ni rohana i, dia mau memberi itu kepada Tuhan. Alani, dison ma hulala konsep ni hurianta on tabangun. Dohononku do, tangiangkononku ma sude ruas ni Bintara on ingkon halak na mamora di roha. Alani, manang aha pe na adong di ho, lehon ma. Adong do amplop sadari on tahe? Toe, buka be amplop ma. Mamora di roha do ho nuaeng, manang na dang? Boha, nga sadia ibaen ho amplopmi? Daong, angka sintua ma jo sinungkun tahe, daripada ruas on pinaingot. Boha do sintua nami, sadia ma isi ni amplopmi nuaeng? Daong, asa tates. Boi do lehononku, alana ja kadang itu dari perhitungan yang matang. Ai bereng hamuna hansit na di HKBP on, mangkatahatai ma au dohot salah satu tokoh ni HKBP 2 ari na salpu. Ai dang huboto amang, bereng hamu amang ma jo da. Molo laho marminggu ruas ni HKBP tu halak, nga diikuti QRIS ni alahan, ditransfer hepengna, lobi do peleanna molo marpelean ibana tu sadu. Boasa molo mulak tu HKBP, mardia ibana, margokar ibana, sengaja dilean harga 100.000 asa adong mulakna. I do dilean. Boasa dang boi mangalehon na berkualitas? Seharusnya ini kan soal hati. Bagaimana saya harus memberi dari hati saya yang terbaik kepada siapa pun? Jala au sai hudok ma on da, ummarga do na denggan na binaenmi tingki so adong di ho, daripada ibaen ho na denggan i tingki marlobi-lobi di ho. Sahali nai da, ummarga do na nilehonmi tingki terbatas ho, daripada dilehon ho sesuatu ala marlobi-lobi ho. I do umbahen na di sada sisi bangga au mamereng huria on. Angka na pensiun nama, ai kan godang na pensiun nama hamu kan i do? Alai tetap semangat luar biasa. Manumpahi luar biasa. Ai aha be rohamu sabotulna sian angka na pensiun ate? Ai mangallang simpanan nama on. Tabunganna i nama i paotik-otik. Alai tetap soal roha nama i. Na alani do au naeng dohononku tu hita, asa unang jo berbicara hita soal angka kekurangan-kekurangan di hita. Ai angka on do gabe jotjotan alasan klasik. Ai boha do baenon amang mangalehon, iba pe so mangan dope. Boha do mangalehon amang, iba pe hurangan do. Saya harus katakan, tidak ada manusia yang merasa cukup. Bah, pahatopuna hudok i. Atik pe tangiangta mandokhon, berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Tapi realitas manusia, hampir-hampir banyak orang selalu merasa kekurangan. Alani tu angka naung marsahit na songon on, hati-hati da. Tamba do biar i. Jala i do na mambaen maol modom. Boha i do? Ai sogotna i antong dipingkiri antong. Ih, besok apa ya? Besok mau dapat dari mana ya? Bah, so modom be. Ia au naeng dohononku resep ma. Ambolongkon merasa kurang i, modom ma jo ho, modom. Sarihonon ni Tuhan do marsogot. Sarihononna. Ai boha sadang au do nangkiningan. Banyak hal yang kita tidak pikirkan, tapi Allah cukupkan dalam kehidupan ini. Alani boha do hita torus unang mangolu di bagasan disi? Paduahon, halak na sai berkekurangan, rusak do hubungan sosial i. Adong do i, bereng hamu na jolma mentalna holan na igarari. Bah, apalagi parisap. Marisap torus alai ndang hea marsisigaret. Aha pe sigaret pe, i ginjang ni meja boi masuk sude. Laos aha pe taho merekna i. Molo angka inanta laho mangallang bakso, dianya mau dibayari terus baksonya. Bayar sekali-sekali, kawan. Jala jolma na songon on ma selalu memanfaatkan orang. Molo idongani seseorang, aha ma na huomo sian i? Tolong. I ma prinsip ni mental orang yang selalu berkekurangan. Nah, alani i ma ate. Boha ma baenonna asa unang mangolu di bagasan na songon i? Resep ma on, ma tabereng. Pilippi 4 ayat 19. Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya. Amin. Allahmu akan memenuhi segala keperluanmu, bukan keinginanmu. Hidup berdasarkan kebutuhan, jangan berdasarkan keinginan. Anggo on, ba ndang huboto boha baenon ni angka ibu-ibu di Bekasi on mangotap on. Ai ibu-ibu di Bekasi on ma na luar biasa, asal adong acara, nuansa. Ai hatop muse do, laos nuansa aha pe idok pasti adong. Jala tampil. Holan on i do, silakanlah bernuansa. Alai antong, kawan, molo ndang tolap ho na ungu, na mirip-mirip tu ungu pillit. Ai kan i do? Lapatanna biar ada rel. Ai bereng hamu na jolma na parjolo i. Dia berdosa karena kebutuhannya atau karena keinginannya? Keinginannya. I ma. Hami pandita on pe ingkon maorom diri do. Ai molo pala do keinginan ni pandita i rohamuna, ingkon marmobil ma nian Mercy baenna. O, nipina ma i, horas ma tuan nami. Anggo tangiang nami mar-Mercy hamu sude ruas i, alai ajak hamu hami sahali-sahali duduk di belakang. Holan i nama. Ndang mungkin aduon i. Ai manang na boha ubar tu angka ulaonna. Alani naeng dohononku tu hita, asa unang mangolu ho di angka mental kekurangan na songon i, nikmati apa yang sesuai dengan porsimu. Abe? O, i ma bah, sarupa do i na manuhor kacamata on. Kacamata pe nga adong ijual nuaeng holan 50.000. Tong do ma kacamata baca i. Molo i do tolapmu, i ma pake. Unang pola paksa tu na asing. Toho do? Ini hidup. Alani, jaga ma i. Na paduahon ma. Memberi dengan ketulusan dan keikhlasan. Nga memberi dari kekurangan, alai buang mental kurang, tapi miliki kekayaan hati. Baru semuanya bisa baik. Lalu yang kedua, memberi dengan ketulusan dan keikhlasan. Pemberian kecil atau besar bagi Tuhan bukanlah nilai dari pemberian tersebut, tetapi pemberian yang Tuhan sukakan adalah berasal dari hati yang ikhlas. Na tabo silehon-lehon molo sian ias ni roha. Boha ma i rohamuna, ilean hamu mangallang na tabo, alai ndang ias rohamuna mangalehon i. Alani aha pe na silehononmu, sian ias ni roham. Boha, boi ta setuju dison? Unang ipaksa, kawan. Molo hira ndang dope, lului jo angka na asing. Tetapi Elia berkata kepadanya, "Janganlah takut, pulanglah, buatlah seperti yang kau katakan, tetapi buatlah lebih dahulu bagiku sepotong roti bundar kecil daripadanya, dan bawalah kepadaku, kemudian barulah kau buat bagimu dan bagi anak-anakmu." Ibereng hamu do lapatan ni on, nga idokkon segenggam, saotik miak, alai aha muse idok? Sian na saotik i, buat ma saotik di au, i ma lehon parjolo tu au, dung pe i siahon na sa mangan ho. E da hansit ni roha, nga i jolo piring, dia jo, au jo parjolo mangan sian i. Baru pe annon ma ho. Eh, kan posa do? Alai boha boru-boru i? Janda i. Ikhlas do? Ikhlas. Sekali lagi orientasinya bukan dirinya, tapi dia memiliki kekayaan hati. Sehingga dengan kekayaan hati itu, dia mau memberi yang terbaik dari dirinya. Apa yang bisa diberikan bagi Elia. Alani dohononku ma, boha ma asa ikhlas, molo iulahon ho na denggan, kalau saudara memberi, Yesus mengingatkan, berikanlah, jangan supaya dilihat orang. Matius 6 ayat 1. Ingatlah, jangan kamu melakukan kewajiban agamamu di hadapan orang supaya dilihat mereka. Karena jika demikian, kamu tidak beroleh upah dari Bapamu di sorga. I ma. Unang go huboto jolma marsilehon-lehon sai sian pudi buti. Ndang apala iboto jolma i. Jala on ma, ndang na mandokkon na gabe sala angka na asing. Alai Jesus mandok, molo iulahon ho na denggan, unang ma asa ibereng jolma. Na bina nilehon ni tangan siamun, unang dibereng tangan hambirang. Jangan memberi supaya dipuji orang. Matius 6 ayat 2. Jadi apabila engkau memberi sedekah, janganlah engkau mencanangkan hal itu seperti yang dilakukan oleh orang munafik di rumah-rumah ibadat dan di lorong-lorong, supaya mereka dipuji orang. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya mereka sudah mendapat upahnya. Abe memang ise na so olo dipuji ate. Wah, las do roham dipuji? Las, alai angka na patut ma. Boha do hita manjaga i? Na patoluhon, memberilah dengan tulus hati. Si Paulus pe paingot imana do i, hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya. Wah, olat ni on jamitangku nga hira boi be rohamu. Leam. Ndang marisuang halak na marsilehon-lehon i. Tor didok do i, berkat akan diberikan kepada orang yang ikhlas. Sebab beginilah firman Allah Israel, tepung dalam tempayan itu tidak akan habis, dan minyak dalam buli-buli pun tidak akan berkurang sampai pada waktu Tuhan memberikan hujan. Wah, marisuang do ngolu ni halak na olo marsilehon-lehon? Daong. Tapi buli-buli tempayan akan penuh terus. Saonari bereng, lam habis do na i ho i? Pareso, sotung do na so hea ibagi ho. Lam suksuk do, mauliate ma Tuhan. I ma parbue ni silehon-lehonmi. Ahu dohononku ma tu angka na matua, lagu dangka muna matua. Pomparanmi, angka gellengmi, i ma hinasuksuk ni silehon-lehon ni Debata di bagasan ngolu. Amen. Antong molo songon i, mangolu ma hita. Memberi adalah bagian keputusan iman kita. Karena dengan memberi itu kita bisa membahagiakan diri kita, membahagiakan semua orang, dan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Jahowa, di hatam na mamangkulingi hami. Marhite pengalaman dua orang janda yang mampu memberi persembahan dari hidupnya, dari apa yang ada padanya, dan seorang janda di Sarfat yang hanya memiliki segenggam tepung dan sedikit minyak dalam buli-buli. Hanya itu hidupnya bersama seorang anaknya. Setelah mereka memasaknya, mereka akan mati. Alai ndang hambatan i di nasida laho marsilehon-lehon, manarihon. Sian na adong di nasida i do nasida manarihon. Singot-singot na balga ma on di hami di pestanami sadari on. Kami harus mau berbagi. Kami harus mau memberi. Hidup kami harus menjadi sumber sukacita dan kebahagiaan kepada siapa pun. Tanom ma i di sude ruas ni huriam di HKBP Bintara on. Marsiadu ma patupahon na dumenggan. Lebih baik memberi daripada menerima. Alani ajari ma hami, ala Ho do na manarihon na ringkot di hami. Sian na di Ho i do muse pangkeonnami manarihon saluhut jolma. Alani padao ma sian hami tondi kekikiran. Alai paingot hami untuk selalu mengucap syukur dan mau berbagi. Asi ma roham, pasu-pasu ma hami saluhutna. Gok pasu-pasu do ngolunami alani Ho. Pangkeonnami ma i gabe hamuliaon ni goarmu. Pasu-pasu ma nang huriam, pestanami sadari on. Di bagasan Kristus Jesus. Amen.